Good morning, everyone. This is Urhobo Bible Reading Platform. Today I'm reading Matthew chapter 7, verse 22 to 24 in Urhobo language. Ọbe ri Matthew, uyovwi rọye 7, awọ rọye 22 rhi te 24. Verse 22. Ihwo buebu ye ka ta kẹ vwẹ vwẹ ẹdẹ yena nẹ, Ọrovwohwo, Ọrovwohwo, mi yono ihwo wẹn odẹ wẹn, me vwẹ odẹ wẹn djẹ idẹbono phia, me vwẹ odẹ wẹn ru iruo rẹ igbunu? Verse 23. Ki mi nyo kẹ ayen nẹ, mi vughe ovwa-an, we bi te oboyin, ovwan iruimwemwu na. Verse 24. Kohwo kohwo ro nyo eta nana re me tare na, ro de ru ayen, kọ họhọ ovwẹghwanre rọ bọn uwevwi rọye vwọ hẹ enu rẹ oragha. Thank you.